Emuron lo ikel adekis na apolon na Osoroti Wilbert Ochen nesi ebala ebe ibusakinit ituŋa aipejoinikin imurok lu adekis anu awanyanar ikel ekaru irwan aare. Ekote sabudere erjoda? Ekote sabudere nekonai aŋic, mam idari bekonai, apupun ebe euro ŋa akituk, mam euro ŋa akituk, nyo mam ajeni nyo ebe ina do ina akituk, obu bere kone anye emuron kon irwan aare. Lolo ka aso musugun ejenete kes ebe, I have my what? Personal dentist. Only your personal dentists are the ones in the hospital. You come twice a year. Arai ibuni January, obun bobo June. At least twice a year. Obu, oŋic. Mam ijo adeka, adeka do oŋic ikela. Yes. Na iyarei, kaban na limit oŋ. Itisisia anyam kuru ni kudai ni epol esukaal toma. Itisisia mamba kadu mam inyamete. Itisisia. Oso na ya inyam inyamat ijo arai mam odum ijo amase soda. Arai idumu ijo inyami. Mam idari ni konai oda da kana adis awai ni toni akanya be. Ka di kwana mam pele brush dio oloso, bas. Narai kwana. Kuru tinde ti jito mo, bas. Sabolo ko odumaki pile elaete, lu mineral water. Imujumuja idwe ne sekondo sine usanta akituk kon na ya wini. So ijo kore ya imujumuja. Kape daun ajana, imujumuja. Duuna jo bero ko jeta ona dole sali so gara ja bo mama maci. Iyatakit emuron Ochen ebe ituŋa lu ikar 15 kuju kesi etapit ariebo na ikel. Mam ŋat alimun kane belo ejibet ituŋa kere edekasi ikel. Do kwana otoma epone de yaso, lucu lu eraas itomon arai alosi akaisauni, alukanya kaisa. Message dua kiti ikuito dorai orai kilase sikere isaba kusu. Ikote nen da ediopet kotoma adekak lu apotos adekis amukian ikel nesi abala ebe etapasaun ŋesi adaun kwana ikar ikany. Etapasa eoŋ ikela erono, actually anzika a story ana ebalai kari kari. Konye ikela, eipone lo eyaŋa kesi giutamuna, eyaŋa ne spot, you know. Ani iwanya spot, you know, ikote eyaŋari ŋesi serious. Then you see what to do another, alemar spot. Narai mam ilemari spot, iyatakini, iyatakini ayo nunto nimo ini kuletu na uni epany. So, kwana epanyini akasi jende to accumulate na epanyini, ya jende da akasi iyata epanyini. Arai mam di swali kon ekelai ijo wani wonde, inyanya da epany to na araun ne ekoto emuron alemar ekelai. Narai kire bumera ne katana. Kanuka TV East, Leah Iyolu, adekis na apolon na Osoroti.